Maiyafuain ók, morotfuain ók, 10 bosór, 12 bosór furana fare laf, laf, laf gorát táke. Laf mane ki? Ei bídiyor máze añára ekká gorí saiyum. Laf hoóde kiyóre? Añára kiyólla eto laf, laf gorát táki? Ei laf hoóde yíanoré deeply gorí buzíbolla ei bídiyoré añára cúruttu céc foijjonto saiyum. Kucíc goríyum kessú siyon hotáre buzí lobolla. Onorá dekó, e bosór máze onor fua ók, onor bái ók, onor zérfua ók, ze honó ekzon ók, onor laf, laf gorát táke 12-13 bosór foredde thaimor máze. Ei laf hoóde yíanoré nobuzónor karone añára dase bicí fuaindór laif, bicí maiyafuaindór laif dase gura hale dónco ói zagói. Ei laf hoóde word yían loiyaré. Ei laf hoóde yíanoré buzíbolla añára zudi sait dói tákile diyán jinícoré buzá foribó añáráttu. Laf mane dui dilla asé. Ekkán óilde bálo laga, ekkán óilde bálo bacá. Laf mane bálo bacá, ar ekkán asé de bálo laga. Laf laga ekkán asé, laf gorá ekkán asé. Bálo bacá mane bálo laga no, bálo laga mane bálo bacá no. Hondilla hén hoilé, 12-13 bosór boicór máze kissú maincóttu, kissú fuaindóttu, kissú maiyafuaindóttu fottí ekkán jinícoré bálo lage. Ei bálo lage de yíanoré dase fuain híne bálo bacá bóli taré. Mane bálo bacá bóli taré, laf bóli taré, zeéttu laf lage de jiníc yíanoré, laf goré de no. Mane bálo bacé de no. Ei híndilla máze dase zibon ki ói zagói? Dónco ói zagói. For example, tuñí uggúa maincóre sinó, íba tuáñr fuaijja ók, óitoba tuáñr ofisar ók, tuáñr honó ekzon íba, tuáñrttu manúic íbaré bálo lage. Tuñí zudi bálo lage de yíanoré zudi bálo bacá buzót dói tákile tuáñr laif dónco ói zabogói. Añára zeéñtte niki fonná foittám, añáráttu uggúa maiyafua dekíle maiyafua íbaré bálo lagitó de, cúndor lagitó de, íbaré bálo lagitó de, jiníc yíanoré añára bálo bacá banai felaitám, laf banai felaitám, foroborti añára zaiyaré nonda háitam. Ei tuáñrttu bálo bacá, bálo laga, jiníc yíanoré tuáñrttu forók gorí fara foribó. Tuáñr boicór máze tuáñr loi aró boóut zon gom manúic asé de asé. Ei gom manúic híinoré, gom manúic híinoré tuáñrttu gom lage de, bálo lage de. Tuñí zudi yíanoré zudi bálo bacá bóli aró manúic íbaré zudi laf gorót dói tákile, íba laf ot forizor goi dói tákile, tuáñre manúic íba ki dibó? Foroborti goól dibó tuáñre. Tuáñr mane zibonor máze, fura zibonor máze saadar no bonibó, uggúa take care no bonibó, tuáñr life partner no bonibó. Tuñí zudi uggúa maincóre bálo lage de íbaré zudi life partner banai sodde tákile tuñí goól háiba. Hétolla bálo bacá, bálo laga, yíanoré tuñí forók goró age. Tuáñr student hále, tuáñr boc íbar máze, tuáñre dhoilla bodhilla maincé, dhoilla bodhilla giyai dase tuáñre hotá ókkol hoibó, tuáñr loi micíbo, tuáñrttu manúic ín dase tuáñrttu bálo lagibó de. Tuñí zudi yíanoré zudi bálo bacá zudi buzót dói tákile tuñí nonda háiba. Hétolla bálo bacá mane bálo laga no, bálo laga mane bálo bacá no. Tuáñr loi uggúa maincé fottín hotá hoó mobailor máze, tuáñrttu manúic íbaré bálo lage de. Tuñí zudi íbaré zudi bálo bacót dói tákile, tuñí zudi íbaré laf gorót dói tákile, no óibo. Tuñí agottú soó, íbattu ki tuáñr loi hotá hoiyaré bálo lage de, náki tuñí íbaré bálo bacó de, náki tuáñre íba bálo bacé de? Uggúa manúic tuáñre no dekíle táki no fare. Tuáñrttu íbaré bálo lage de, tuáñr dháke boile, tuáñr loi hotá hoile, hé, tuáñr fúañti gúille, manúic íba tuáñre bálo lage de. Tuñí zudi yíanoré buzó de, more íba bálo bacé de falla, more íba laf goré de falla. Héngori tuñí zane dile zudi laimmo dói tákile, tuñí dase goól háiba. Hétolla bálo laga, bálo bacáre forók goró. Aró zudi example di dói tákile, soón, onorár life máze onoráttu classmate maiyafuain asé, morotfuain asé, hé, tuñí íbar fúañti fonná foró, tuñí íbar fúañti zoó, íbar fúañti añcó, íbar fúañti boiyó. Tuñí sára íba iskulot no za, tuáñre dhákiyaré iskulot loi za. Hé, tuáñr fúañti íbattu zaite gom lage de, tuáñr fúañti boile íbattu gom lage de, íba tuáñre laf goré de no. Íbattu tuáñre bálo bacá ekkán asé, tuáñr fúañti boidha, tuáñr fúañti há, tuáñr fúañti louwa, yían dase íbar bálo laga. Tuáñr loi hotá hoile íbattu bálo lage de. Tuáñr dháke boile íbattu bálo lage, tuáñre bálo bacé de no. Tuñí zudi more íbaye edún bálo bacé de falla, mui íballa yían gorí feló mane, héngori zudi gorót dói tákile tuñí giyóba. Uggúa maincór loi sai hotá hoite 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 hátikka hotát gorí aró dase manúic íba serious ói zagói. Serious óile tuáñre dhoilla bodhilla jiníc ókkol asé share goré. Hé, dhoilla bodhilla jiníc ókkol asé, tuáñra hoó, ei tuñí yíanoré dase ki báfo, more dase íbaye bicí love gorér falla. No, that's bála laga. Buzón na zani? Yían óilde love to do plus verb one. Love to do plus verb one. Tuñí zodi yíanor zodi bálobacá love fán goddé tákile tuñí búl óibo. Hétolla ín dase onottú step by step, step by step siná foribó, tuáñre tuñí strong goittó mone hoddé tákile, tuñí zodi love ot, uggúa real love ot, sóiyi love ot foittó soddé tákile tuáñr sóiyi jiníc ín dase zana foribó, tuáñrtú asé nonda naháito mone hoddé, tuáñr zibon zodi céc nogoittó mone hoddé tákile tuáñrtú ze bála lagibó manúic íba tuáñre dónco goríbo. Tuáñrtú zaré manúic bála lage, tuáñr loi boile háfiya goille, tuáñr loi matile íbattu bála lage, tuáñr dase manúic íba dónco goríbo, duse tuñí yíanoré zodi love mone goródde tákile, tuñí zodi, "Oh, íba, that's my life partner," héndilla zodi báfodde tákile tuáñre ki dibo? Góñl dibo. Hétolla bicí careful, bicí úñciyar love odde bála lagadde, bálobacáre buzíbolla. Acá gorí buzí faijjó buli. Ar hon topic or uore video bana foribó de onora hámaka hoiba. YouTube ot zaiyóre hámaka YouTube channel ore subscribe gorí dibo. Assalamu alaikum.